Department aro STPF Shamator Town Public Forum khan milina Kiphire aro Shamator majot te sabi landslide aha na. Etu pra pipe pura bhangai dise. Etu join kuribole ase de. Etu pra last tak sabi de. Dikhai dibo, olop age te kam kuri ase. Tate kam kuri ase. Niche phale para dikhai dibo de. STPF member pura yate ase. Yate rina jabole ase. Public karni para iman dukh kurina kam kuri ase de. Müncho. Ni zir zir wo müncho, nümcho. Thik ra dukh pai ase de, manu khan. Photo thansule hanshu alo ana. Tsüde shimo ra su su ana du nale mushimo de. Yate pra enika jabo. Yate pra tate jabo de. Uphale. Ite bishi dur ase. Aji khotom hobo aji toh, olop deri hobo naki. Shamator mihtsürü sungkheaknü nacho. Hattake khisa de mung khamla de. Mihtsürübo de, khisa khamdo de. Amütsümbe ahochoki. Tanna, tanna. Külimkhi dale nü ahochoki shi. Tsük chibung zap ta thoki ta shi yokji. Ha nacho. Shamator Town Student Union yo President a de. Ajo, aja ka kesa khe yo kalo. STPF yo General Secretary. South na so tuko ipla ju habo ha. Shamator Town Public Forum yo Vice President a de, ha de. Agu nor atun kini bio a de sa. Musa ke zida de yung da mung shi usu yak na de kisa lamung lak. De alalanü. Mika abanrünü kim khülang chinga rungachih de alabah shemrang de so. Kya am. Künang künang de shemrang chonü. O daruan. Tümün, tümün ju. Tümün hu ole. Cho, harübo na chun. Nüsa thsungkheaknü khisa kamchoh e. Harübo ha. Agi, alongi sing, amin sa ibe. Amin sa ibe, di soju ha kheak mü thade, di kheak thabo. Ya. Ki sang sang nü lawa do, ha dur kheak sho. U shi iga su ha. Nüsa kheak. Halim shi ashang kü a, di shi kheak. Sabi, kheak. Pura loi jaise, rasta tu. Sabi. Kiphire aro Shamator. Kutera aha ja kulu wa ite tu. Aha, hade hana, nasu. Hade. Sakama lo sho, tsusuwa waji. Sakama lo sho, tsusuwa waji. Hade lakin. Shamator judo ching la himi tsürübo, ki ke ku kamchoh de. Haju, NEB word, okay? NEB Shamator, NEB aju. Oh. Ayo. Jaga ekta te shift kuri ase ete. So, upor te. Sabi ami khan la Jesus ete bungji ase. Küdem sile. Limber wo she ki inye hanang de. Shimo bu kamo do de. Tayang ige na shi oliang. Ige na shi oliang yang ta abu no. Soba la ila so. Are. Ha ching ai, a chung yok wa de, a hiong a ji wa de. Ya ko lo wa. Ji ga se. Are. Location shi. De, tsa so de. Hey. Mütsü de. Nagar mi zero mütsü de aso de. Oh, hiji hara ha. Kasu. Ke. Tare. Ata bi ni miok ba du long wo sing. Ha, ye.